Jŭk jêr nau gĭt găn nau săk kơt nây ma Kôranh Brah ueh lơ đŏng. Ri kô̆ jă vah vơl mbơh ma lĕ rngôch phung chroh he gĭt kơt nây. Lor he sŏk dơn kapŭng kachok ôi aơ, he jao ma Kôranh Brah lor lĕ nau gĭt kơt nây. Nau ah Brah Ndu, i bơh ka đŏng he, nau he ŭch, khŭp ŭch mbơh kơt nây gay he gĭt ndrăp i aƀaơ. I găn phung mra khân păng mra nây ma Kôranh Brah, jêh nây he mra bok. Kơlăm bơh gay nau mra, a dê păng jêng krŏng gay nau kuăn jêng. Nau he răm, nau nhêt sa ôi aơ. Mâu jêng gơm dia, mâu jêng ma mbơh. He mbơh ma Kôranh Brah. Tât nau Kôranh Brah he blăk Brah. He tâm kôp ndrel, lor ma he sŏk kapŭng, i kachok, jao ma Kôranh Brah, i jao ma rêh jêng he ma Brah Ndu ôi aơ. He nây nhăm măt, sŏk. Nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu, Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh. Maak ngăn ngên mpôl phung kon dơi răm ndrel, nau nhêt sa kloh, nau nhêt sa brăk, nau nhêt sa jêng nau tâm kon he mpôl phung kon mbơh Brah Ndu, ma mhe mhe hŏ jêh, a si nau lah ueh. Khay ngăn ngên, nar aơ Kôranh Brah. Ăp nơm mpôl phung kon, ê lor ma sŏk kapŭng, i kachok, tâm dăch nglay săk, i mham Kôranh Brah. Ăp nơm mpôl phung kon, mâu dơi ôh nau tih, nau mhĭk, nau uăt, ƀiă ta năp Brah Ndu. Yô̆ a, săm đê hê, rêh ueh lơn, rêh sŏng lơn, rêh kloh lơn. Ê mhe nhêt sa kloh ta năp Brah Ndu mbơh ôi. Mông aơ kon mbơh sơm, nhhơr jao kapŭng, jao ăn tâm ti mbơh nơm, ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn lŏng ma khân may wa. Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu lah, păng sŏk piăng let, jêh ri păng lĕ. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk trong kachok jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô aơ dơi ma khân may kah gĭt ma gâp ta ăp tơ̆ khân may nhêt. Yorlah ăp tơ̆ khân may sa piăng let aơ, nhêt kachok aơ, khân may ngơi nau Kôranh Brah khât tât nar păng văch. Yor ri bu nơm sa piăng let mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah, mâu tâm trôk ma sa săk, nơm nây jêng tih năl ma sa săk, jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri lĕ mâu rêh bu nơm nhêt sa ăn păng sek êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng let mâu lah nhêt kachok aơ. Yorlah bu nơm sa piăng let mâu lah nhêt kachok aơ blăk blơ, păng mâu gĭt nơm nây jêng săk jăn Kôranh Brah. Pô ri păng mơ nơm păng lui jêh păng nhêt sa. Yor nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Lah he sek uănh êng săk he nơm lor, pô ri bu mâu khân may lui ôh. Lah ueh ma Kôranh Brah hŏ ngăn ngên tâm ăp nơm he, tơlah hŏ sŏk jêh kapŭng kachok nây jêh ri he. Năng ai geh mih hŏ vay têh, a ndơ păng vay gĭt hơi. Ƀă nau he mâu gĭt sŏk kal an, geh ma nau he nai. Sŏk mbơh sơm ma Kôranh Brah, tâm nuih n'hâm, ta tĭng Brah mbơh sơm ma he. Haleluya, haleluya, sĭt ta nây Brah Ndu. Nau rŭ, nau rŏng May gâp têh gâp păng ngên, nau kon Ndu. Ri May lĕ rŭ đŏng tâm nau rêh jêng hên, ăp mông nar, Ndu, ăp nau văt ia, ăp nau tih mhĭk, Ndu, May kăp kơl hên, Ndu. Kơi đŏng Ndu, si hên trong đŏng kachok aơ, mân lĕ ma May, ma kăl hên, hên dŏ tâm gop ma May, hên dŏ rêh ma May, ƀă ƀơi tâm dŏng koch ma May, i lam i neh ma May. Ăn dŭt nar, i ăn hên dŏ tâm ngăp lơn, tâm gop lơn ma May, rêh ma May lơn. Kơ ăn hên dŏng kachok aơ, hên kơl sơm đŏng, ăn hên dŭt kơsăk Yêsu Krist. Amen. Dăn he nhêt ndrel. Ri lah ueh nau nhêt sa tâm êp he jêng nau. Ri kơi,